Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai eti nda ba ta patua ma ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta diha na pulu na i Miri, mala nda ta hamayang. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga, Ama la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nahu Miri mamonungu mata arua, ka ndu tundaki peramau arukama dangu Ndewa Matuamu, kana dumbuhang manyaka la patingi rongu na pulu peka li panaumu. Miri du tundaki peramau arukama, la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yana, welingu la buku Wasiatu ya. Na pingina, Ambu Tika Du Pa Hamemu. Na pamanginjir nda jadu yaka la mata limana, na mawana: Do Miri, paluha arungga yaka pirangu na rehinggu, yaka nggi hupu dirana na luringgu, ka lupa ka kupinya ba nde ningu linguna na luringgu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nde da, nde wanda, ba dangu bidi kawini nde uku mbai eti riki mata ha, yaka ningu mapakita nja hadiah welingu la bunga mawaru. Taka iya yaka na manandangu na, na bunga mawar ba nda pira ndoku ana. Padihangu lodu aya. Njapu maananya lupa hi na meti. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na tau dira mangadatu ya la paninya na meti. Rihi maaka la papaninya na wikina. Hau manaika ana na Maramba Dautu. La lala witi hamayangu na karainanya la papinya yaka pirangu na rehi metina. La pangadangu pinguna, na piluha manya na lurina ba ndia ningu linguna la pinu tana. Dangu la pinu tana yana ba ngia paluri li hambu aya. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Yapa ba haatu maramba ya, tau patembi pamaraku ya, tau pamonu tau dangu ya. Nde na hamemu wa anya na kanjaka hanganjina. Kanadu ya. Na pinya ba ndia pira ana na lurina. Na luri ndia pira ndoku ana. Yapa ka ta parakaminingu, ka ta manandangu, ka ta pingu, ka ta manggana, ka ta kaparu, ka ta mangarangu mbu. Beri hamatuna na wala bunga maata. Manandangu nda uku ya la mbaru. Taka la malingu, malai maananya, maananya lupa hi na meti. Nggara na pahamemu wanda? Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ya ba tunu, matawa ka ta palaku manu ya na mahamu, la ngarangia na matanji, dangu matawa ka ta njadi wai mangolungu la angu nda patau. Tua maya na rehina yaka ta kabeli la uma na i Miri, ningu tau mapangada beli ya ba ha kahina i Karitu. La pinu tana du ma pangaranya na tamuna. Amingu. Mala nda ta hamayang. Do Miri Ala Ama ninggau la awangu majangga, ajar arukama Miri, welingu la pulungu na parongu ma la rehi na yana. La dalu luri ma ambu ba ma hamemu ba ma palaku na luri ma. Hamatuna i Maramba Dautu ba na paarangu pirang na meti. Nanyuna Miri mata arua ba mbuhangu la dalu luri ma ba ma palaku ya nggarai na pawukumu na pambuhamu, lupa napa ba ma kabeli la umamu, ba ma kabeli la ngandi hanggia la wonama. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, hupuna la yana na pulu na padihanda la rehi na yana. Ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda. Bunda ba daka a tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marengga pandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.